Kiambote luzimpangi, mbenzi vo mavimpi meno mena mambote. Ye matondo mamingi kadi tuti kituka babingi na bingi mwamu. Ye lweti kumvana ngolo mu tatamana kisalu kiaki kia zangula ndinga Kikongo, ye mpe tavanasana madiela, kadi diela muntu naku. Mono ka kilendi kwenda ku ntwala nzila ko, kondwa kwa lusadusu lweno, kadi kintwadi kivananga ngolo. Ye wunu kiaki nzolele vovila nsamu mia dibundu, kia kisalu kia dibundu, kia mbebe ya dibundu. I sa vo salu kia dibundu i mu tomisa muntu mu kinsuni ye mu kimpeve. Ngina vana kifwani, tomisa muntu mu kimpeve i sa vo bambula bantu moyo vo Tata Nzambi ka muntu mosi kaka ko vwendi ko ku zulu ye weti kulutala, nkatu. Kansi wena mu mono, wena mu yandi, wena mu ngeye, wena mu bia bionsono. Ye bambula bantu moyo vo nza yayi ivwidi minsiku mia kimpeve. Ye mosi mu minsiku miomio uvovele vo: bikuna muntu, i biobio mpe si kayonzika. I sa vo vengi mbi kwa mpwanaku, mbi mpe una yonzika. Vengi mbote kwa mpwanaku, mbote mpe una yonzika. I sa vo kuna nguba, mpa nguba una yonzika. Masangu, masangu una yonzika. Kansi vo kunini mankundia, mankundia mpe una yonzika. Miomio mina minsiku bantu bafweti mio zaba. Kio kisalu kia dibundu. Tomisa muntu mu kinsuni i sa vo kamba kwa bantu vo ka kusambila kaka ko, kansi ye sala. I sa vo sala, sambila, sambila ye sala. Bonga nsengo, wenda sala zimpatu. Longoka kisalu kidi vo wabaka bi una dia. Kadi kinsuni ye kimpeve i nsimba na nzuzi. Bo weti tomisa kinsuni, kimpeve mpe weti kitomisa, ye mpisi wamona vo una kula bwa mbote ye kwenda ku ntwala nzila. Kansi vo dibundu dio dilwena, diena kaka minsamu mia mbi, mpeve ya kimono kwame, mpeve ya kitantu, zola kukondolo. Luzaya dio vo, va fulu kiokio zola kukondolo, Tata Nzambi mpe kakalanga va fulu kiokio ko. Ye kiuvu kiame kiaki vo: nki lweti vanga mu bundu diodio? Mbe lwenda kweno. Luzebi malongi malendi kala mambote, kansi vo makotele mu ntima wa bola, malongi momo ka mana vanga kima ko. Ye wunu kiaki ngeye ntwenya, wena ye moko ye malu, wena ye ngolo, kansi kwenda landingi bantu bobo bena ye ntima, mpeve za kimono kwame, kadi nki weti vanga mu kuna? Wenda tomba kisalu, watomisa kinsuni kiaku. Ye tomba va fulu kiokio kiena ye kimpeve kia mbote kina kusadisa mu kwenda ku ntwala nzila. I diodio nzolele kabula ye beno wunu kiaki. Mbenzi vo lweti bakula momo nzolele kamba. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno, luzimpangi zame. Matondo.